Shomülang kyobünung akhudiba thapcheh ita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, mükeba müyü Chenyong, anyüzehlang müyü B M, langnünung hütsü itsanung, thapcheh khüdu atsiyo dangkhidangnang Peter, Chairman Evangelistic Mülung, anyü Kila, Naga Gaon Area in-charge M Younger and Esther River. Asang, Bible khinung Aviniti, John 15:13. Müyü, yunü, amichahba amüi. Achotsü Limasangla Music Director. Münga, achangka dangkhidangnang amülongnü. Hütsüta shomülang ihsa kyobünung thapcheh atsaro ilinung. Apüm nisa ira khümje tümung, amüsa azikira uwa tsüra. Najingde ira sümüza dongdinge. Nina wa tülanü khümcho. Kangwa yang ira langchingcho, kümla nana ira to langnüro. Hiba nü alimih yang, yangtsa yangtsa bong suronung, amünyi chi ira ngüro cho shulüm. Sirama kang ningse ko di jamala chare. Hero yang tsaba zi charo, Krista yang chicho. Ngi müyang nung roman, yang nita se aze. Yucho ahung apüm nü bi yang li kracho. Tangi Herod Rama, yang lita kaluno, alimih la Krista yang lita yano. Asisa la sanyartina yuwa khüdu yuchicho. Akuri warati tara arati yuhiyacho. Nara nashima sukanyang Jisu Krista surono. Jisu Krista ronung yusi, apüm nü sobo. Ngi müyang nung roman, yang nita se aze. Yucho ahung apüm nü bi yang li kracho. Tangi Herod Roma, yang lita kaluno, alimih la Krista yang lita yano e. Abraham tenging chochoba Isa yang dikirole. Bethlehem yang dila Jisu suronung bechochiko. Ama surola lipa chengeti na wichana. Nimi kangcholi nung ninda. Yang sararole. Nima yang nung roma, yang lita se aze, yucho ahung apüm nü bi yang litracho. Tangi Herod roma, yang lita kaluno, alimih la Krista yang lita yano e. Jingring jere pamchi Abüdongba ko shibülung liba yutsirüti. Ihnü ate khinungba azengtacho tsü Johan 15:13. Nyüh khüdunü müyangrü khüdu nengdang apu akang jüba tenü adiu amüi mühle müso. Ihsa khyang shümülang yunü chonü liba tsü, amichahba amüi, amichahba amüi, the greatest love. Azengtacho khirü tsuzarünü Johan 15:13 lanü khütang tsitsa ihsa te khinü yoko, ihnü thali mükhinung. Tangi ihsa müchangnü nohlüm khüdu khenyere. Mükünyang müsakhang ihsa müchang shemüso, khübio, khübi shemüsunung. Atrurü yulanü thsanung kohle, Sangtam yulanü thsanung kohle, ihsa atümungnü müdhenü liba, Johan 3:16. John chapter 3, verse 16. English nü thsanung kohle, nünü khainü müruro, Sangtam yunü thsanung kohle, münye süla English nü thsanung kohle, ihsa müchangnü khinung, Johan 3:16, mümüdherünü du mütsa dangkhidangnangnü yasonyere. Johan 3:16 müchangnü khire. Tunüo Tsingrangbanü limih ya müichonü, abinü apu amüi tsurü jücho, sürünü abi chah yudsiro müsünung, ta lede akang ngunung. Müchangnü pümnung. Nohlüm khyarü atümung Tsingrangbanü müwajüng. Ihsanü shümülang ihsa khyang chonü liba yunü hi khode tsingrünang amichahba amüi. Amüi nengdang hi atümungnü müdhenü lile. Hila zoro pümrü atümungnü amüi tsü tunü ihnü la mümüdhe ko khalangi sünüsü müyochi. Amüi du kya seo, morom du kya seo, sünüsü müyochi atümungnü amüi tsü müdhele. Amüi tsü tu nguchinung müdhenü lile, azarünü müdhele, azirünü müdhele. Ayangchinü müdhenü lile. Müdhenü lirü tsü thali yonungba tsü adisü khabilüm dela, tumi mah müure, hita mülümre. Dangkhi süla shümülang ihsa khyang chonü liba tsü amichahba amüi Tsingrangbarü amüi nengdang ihsanü nyichonung mükapnung. Yuchorüti papa adrongnü Tsingrangbarü amüi nengdang, münye different types of love nengdang ihsa te chingyunü rore. Adüzünü, hütsüta eros love kyoba, phileo love kyoba, storge love kyoba, pa achangnü adrong, amüi tsü achangnü adrong e bakangde, ihsa te adrong bi hütsü nengdang chingyunü rore. Dangkhi ihnü shümülang hila bekhyah kyonü, hütsüri amüi achangnü la, tingkinü, münye kyonü, bekhyah kyonü müyanung dangkhi. Shümülang ihsanü tidong thsanü, atsalanü, focus thsanü, nguchinung mükapnungba tsü, Tsingrangbarü amüi, amichahba amüi. Tsingrangbanü ihsa khyang khürü müichonü, limih ya müichonü. Hita du müichoba du mah dangkhi müirü ko dangkhi apunü, ihsa kha khürü müichonü, thali abi bete müinü liba, tsurü tsü ihsa khyang, jüchoe, konü yonü lile azengtachola, Johan asang thüre thürola. Hütsüeko hütsüba amüi tsü shümülang ihsanü, lümlong khüdu yudsi khüdu thsaba nguchinung mükapnung. Khode ihsanü, himüla thali wüba khalangki, BCE 6 to 4 century hütsüba, shikhe la khode lümthingrünü, 6 to thüro lanü müya BCE la khode lümthingrünü, hütsüba bekhyah la tsü, Jisu Khrista surochoe bakhalangki ihsa atümungnü müdhenü lile. Ko hiba chichah hi, Herod chichah, yangthsaba Herodnü yangthsa thsaba bekhyah thsachoe konü ihsa atümungnü müdhenü lile. Thali ihsanü lümthingnung, hütsüba bekhyah la, Herodnü yangthsa thsaba bekhyah la, Romanrünü arüh yo yuzeng pohki liba bekhyah la, arüh yo political yo labi, yangthsa thsaba labi, social labi, economic labi, religious labi, khüta licho. Atümungnü müdhenung kohle, thali akhikyalangnü ihnü thali revise thsanyere. Hütsüba bekhyah la, Romerünü, hütsüta yangthsa thsaba bekhyah khüdula, political labi la, khode tingnü müdhechorünü, Judea, Samaria ko Galil atümung tsü, Romanrünü, Roman yuzeng pohki, Herod yangthsaba yuzeng pohki la, arüh liyachoe konü ihsanü, yukheh konü yuchire. Ko political labi khode atsalangnü lümthingnü würünü, hütsüba bekhyah la, Israelrüti atümung li, yocho kyonü, Judea, Samaria, Galil atümung tsü, Greco-Roman yo state thsanungba nengdang, arühnü mükapnü lichoe konü yonü lile. Political, atüzü, political labi tsü, arüh tsü khütang, trünü liba, tutu thsalenge arüh khyang chechanü liba, Israelrüti Tsingrangbanü throchehnü liba, ahung khüdu enge süla, Romerü yuzeng pohki linü liba, bekhyah khüdu thsachoba ihsanü nguchire. Anyüula socially khode lümthingrünü, hütsüba bekhyah la, Israelrüti, Jihudarüti atümung tsü, mükhi müchonü bichinü liba, shikhe khüdu thsachoe konü yore. Sürünü mükhi müchonü bichicho, khürü sürünü arüh tsü tingchahchanü licho, Romerü yuzeng pohki lide, arüh Jihudarüti atümung tsü khütang mükhi müchonü liba pekya khüdu thsachoekonü yonü lile. Romanrünü, Roman Emperor-nü atümung tsü arüh community base atümung tsü thsangnyang tsü choekonü yonü lile. Thsangnyang tsü tuba tsü mah tangi arühnü tax thsanungba tikehchoeko khülangki ihsanü yukhi khunü ngure. Khode ihsanü economic yo labi la himüla ba thingrünü economic labi la Israelrüti atümung tsü khütang chungthsanü arüh khütang tsamtsi tsamnungnü lichoba ihsanü yukhi khunü ngure. Israelrüti kuki adrong arüh alicha müliba khülangki tsitsinü, tsitsi rümchinü lichoeko khülangki yukhi khunü ngure. Arüh ali khüde wücho, arüh ku khüde wücho, Romerünü khyünü tsicho. Arüh Roman Emperor pohki lide, arüh liba mütüm atümung khyünü tsicho. Hütsü du mah tangi arüh hütsüba pekya la tax lang asanglanü thsanü lichoekonü yonü lile. Kuthsi lirüti, kuthsi lanü khyüchehnü arüh khyang Romerü government khyang thsanü licho. Anyüuba, lu thsa pi thsarüti, ko kanglungrü kangrüti, arüh sü müpi thsachoekonü yonü lile. Lu thsarüti thsanyesüla arüh tsamürüti khütoi khyübanungnü liro, hütsülanü khyüchehba person tsü Romanrü government khyang thsanü licho. Kanglungrü khütoi kangnyesüla kanglungrü yolanü khyüchehba khülangki hütsüba person tsü thsanü licho. Hütsü du mah asangba la khürü li mülirüti, lu thsa pi thsanungba tsaka mülirüti, kuthsi mülirüti, kanglungrü mülirüti tsü tu khüta tax thsacho khangla arüh nyükhinü thsachoekonü yonü lile. Arüh nguchi nguyang, Romerü nguchi nguyang khütang licho. Hütsüba pekya la arüh tsi mülirü tsü, arüh tsangchi kuthsi mülirü tsü, arühnü kanglungrü kangba la mülirü tsü, arüh yo nyükhi lanü hütsüba tax thsachoeko khülangki arüh hütsüta khingchinü lichoba ihsanü yukhi khunü ngure. Amüyüu la religious perspective yutsi labi khode thingnü müthehchorünü hütsüba pekya la silent period khüdu thsacho. Choyorüti papa mülicho. Tsingrangba te direct chodarü nyitsarüti mülipecho. Hütsü khunü hütsüba pekya la yutsirüti, arüh Jihudarüti, yutsirüti, yutsi süchinü nyangnyang nü pechoekonü yonü lile. Arüh yutsi la divide thsanü pecho. Sadusirü chürocho. Mangi Farisirü, Essenesrüti, papa, papa, lang papa di chüroba khülangki arüh yutsi hütsüta khüdu müthsaba süchinü lichoeko khülangki ihsanü hütsüba history khunü ihsanü nyichire. Hütsürü sü, arüh hütsüba condition la lide, hütsüba juncture la lide, khütang tsamtsi tsanungnü, hütsüta shutsa la, apu kiba la, tramchinü, tingchachanü, khingchinü liba pekya khüdu la, arühnü, Jihudarünü lümchehba tsü. Abelangki choyorüti papatinü, Isaiah choyorünü, Micah choyorütinü, choyorü lang papatinü, ihsa khyang yangthsarü khüdu müthineba sü. Mangi ihsa khyang, hütsüta yangthsarü mii thsa yangthsanungba khülangki choyonü liba. Ihsa ayurü surolanü nüchinungba khülangki choyonü liba hi, khode ronungba nü müranü yingnü licho. Hütsüba khingyinü yingba, nü müranü yingba pekya khüdu la, Jisu Khrista sü ihsa limih yang akang apüm khaku sü chonü, Tsingrangbanü, abinü, ihsa limih khürü müichonü. Jihudarüti du müichoba mahko, tangi ihsa limih la liba atümung khyang nyüchehchonungba, lichi müthinungba, ayurü surolanü, nüchinungba nengdang, apu amüi ihsa, tsurü ihsa limih yang müthichoba, ihsanü azengtacho la, khütang tsitsanü ngureko, ihsa atümungnü shümülang khiko. Khode ihsanü, ihsa khyang chonü liba, azengtacho yang himülanü thingrünü, Johan thüre münga, arüh, sorry, Johan thüre münga lanü khode khinü chürorünü, hila, Jisu thsa rükehnü linungba, Jisu tsü shükusih sü khungko khülangki ihsanü ngure. Amüi sü thsalenge, nguchi apüm sü thsalenge, Jisu Khrista thsa rükehnü linungba, abi chah shükehnü linungba, rüminü linungba nengdang. Hütsü khunü du, abi chah rüminü licho khunü du, abi chah thsabanü licho khunü du, abi chah senden thsanü licho lipde. Amüi yujeba amüi tsü ihsanü ngunungko khülangki, hiba azengtacho la khütang tsitsanü thranü lile. Tsuzarünü khütang tsitsanü khiko, nyüh khüdunü, müyangrü khüdu nengdang apu akang chaba denü adiu amüi lileko khülangki, khütang tsitsanü ihsa te khimüchiko. Hiba amüi hi tsü Tütesü kida chino mükoba. Nühnü akang chaba, nü müyangrü khyang akang chaba, nü kurümrü khyang amüi bichiba, manye nü jünirü khyang amüi bichiba. Hitenü adiuba lileba khülangki ihsanü hiba azengtacho lanü khütang tsitsanü ngure. Khang, hiba amichahba amüi hi tsü to, hinü tu thsanung. What is this greatest love? Ihsa atümungnü thali thidung thsanü, wü step khüdu khyaba ihsanü nyichehnung mükapnung. Hiba amichahba amüi hi tsü Tsingrangba chahnü rochehba ihsanü nyichehko. Tsingrangba chahnü roko, khang hi tsü khüta nguchinung. Hiba Tsingrangba amichahba amüi hinü ihsa te akhudiba changtare, sharing. Amichahba amüi hinü changtare. Akhudiba nyümong la 22nd la ihsa children pastor nü akünyang changtangko khülangki khütang tsitsanü ihsa te yoko. Ihsa licholanü changtanü, ihsa licholanü müitanü, Christmas ninglanü tutu chani atümung khyang müinü, nü kurümrü khyang müinü, saku dikehrüti khyang müinü, müyonye süla ihsa atümungnü nguchinü yale. Dikehrüti khyang müiba, pekya papa tila amüi bichiba, manye süla nü tsunung lanü khechehba nü kurümrü khyang chaba, hiri atümung tsü, ihnü müyonye, sanang khüdunü müyonye, hila pümrü atümungnü hütsüba tsü nguchire. Tange hila changtaba sharing hi tsü to khalang, amichahba amüinü changtaba la khangba tsü alonglüm, akünyang, arangcho, abisaba, akünü hiba hi khangnü lile. Khang hi khüta changtanung, hi khüta share thsanung. Nühnü alonglüm tsü, hi alonglüm enü ha nü khyang. Hi tsü akünü enü ha nü khyang. Hi tsü arangcho enü ha nü khyang ko changtangrüba mah dangi. Nü chah khüiba saying atsa kang li liro, nü chah khüiba alonglüm liro, khüiba arangcho kehro, khüiba abisaba kehro, hütsüba tsü nü kurümrü, nü jünirü, nü shangrü, müyangrü khyang nyichonü tsisong. Hütsüba tsü nühnü ngusong. Hütsüba tsü nühnü shika, nühnü thala, nühnü tong, hütsüba tsü changtaba tsü hütsü lile. Ko amichahba amüinü khangba tsü, ihsa müyurüti te khangba tsü hütsü khüdu lile. Anyüula amichahba amüi hinü nyüchehchore, freedom, nyüchehchore. Adrongbi nyücheh nengdang, ihnü hila yako müyonye süla, nyücheh tsü to ihsanü müdhenü lile. Arang yola lirü, khode licheh müdhechorünü hütsü nyücheh nguko ko künyangre. Manye süla ihsa adrongbi, ihsa, hütsüta hi ihnü hi khütanungnü, hi khüta cho thsanungnü. Arang yoba, arang yoba buki. Li khode, hütsüba arang yoba bukinü khode chüronü, aya, ih nyücheh nguko. Aya, asa chipeba, nyücheh nguko. Adila, tu using nüsa, mühle, tu araba mühle, hütsüba tsü nyücheh, ihsa atümungnü müdhenü lile. Tange süla hiba nyücheh hi, ihsanü, atsalangnü khode lümtingrünü, self, palu changchangnü, palu bara, apakya changchang, apara changchang. Palu changchangnü nyücheh chanungba. Nühnü mülang pehchanung ko chirü baire. Khürü khyang nguchi atsa nguchi chirü baire. Hütsüba nyücheh chanung lanü, trotanü khürü te chota mülanü, nü chi chirü baire. Tange adrongbi, ihnü nüpa khangde, müyurütibi adrongbi, ihsa palu changchang, palu araba lanü, müko chüroba. Palu yo münyi lanü müko chüroba. Palu yo addiction lanü müchürochehba. Palu yo trüba lanü müchürochehba. Atrüba, aringba lanü müchürochehba liba. Hütsülanü khode nyücheh ngunung. Hütsüba la tsünü nyücheh chanungba nengdang. Self nyücheh chachehnungba nengdang. Amichahba amüi tsü ihsa yang rocho lile. Khode nü ko ihnü amichahba amüi Jisu Khrista tsü ih yang lang ih nengdang rocheh. Hiba amünyi hilanü lichehnungba nengdang. Hiba mükochehba tranü liba. Hiba ringthama liba lanü chüronungba. Lichehnungba Jisu Khrista rochehko nü ko ihnü khode nyichehrünü. Hütsütade self freedom. Patsa nü ko ihnü. Palu changchangnü nyücheh nguba lanü chürochehnung. Asangla, hiba amichahba amüi tsü yangtsa. Yangtsa. Khode yangthsa nengdang ihnü thali yorünü, atümungnü müdhenü lile. Yangthsa nengdang tsü sütesü yonung mütsata. Nü kurümrü te kehtanü linü he, nü tsudu jani te kehtanü linü he, khüdunü khüdu nü nyümnü chonye süla rangchonü linü he, tsata linü he, yangthsa lanü linü he, adrong bichore. Ko Tsingrangba-nü ihsa te kangba, amichahba, aminü kangba tsü hiba yangthsa hisü khüdu lile. 1914, December 24 la tu tikehcho, First World War la, European country khüdula, limba kya khüdula, World War arangcheh khyaba bekhyah khüdula, Christmas truce khyachoi ko khalangi, akhirüti adrongnü yukheh hi yuchiko linoe. Hiba Christmas truce hi tsü khüta khyücho, khode ihsanü lümchingrünü, 1914 tsü First World War thsanung. Country khüdunü country khüdu kyataba bekhyah. Thsalu ringjangdi atranung ki bomb phonü bichiba kyataba bekhyah khüdu lilere. Tangi hiba bekhyah la, British rü ko German rü khütala, Christmas khyanglanü, Christmas e ko müdhenü hiba kyataba tsü zachoi ko khalangi yukheh khunü yonü lile. Christmas a arühnü süngichicho hi Jisu Khrista surobae. Hi Christmas e ayangkhinü chehchonü mungbae ba licho. Hi hütsüba shikhe la British rünü zingta khüdu taticho. Kholanü German rünü taticho. Anyü ba, batirübae. Ta hilanü khüdu, fencing khüdu tatiko. Angala khüdu licho. German rü hilang zaro khalang British rünü kyase nungbae. British rü tsü arüh yo fencing tsü khunü zaro hiba limba kyala zaro khalang German rünü arüh tsü kyase pe nungbae. Aring atrü khüdu. Tu thsanang hütsüba bekhyah la thsalu kyanungba bekhyah khüdu. Tu thsang ko German rünü tu charünü hütsüba bekhyah la bomb phoba bekhyah khüdu. Tangi süla khode 1914 December 24 to 26 la tu thsacho kala, hütsüba bekhyah la ihnü yocho kyonü, war tsü za becho. Zanü beba khalang king, Christmas ninglanü, country anyü British rü ko German rüti, künyang tanü, hütsüba, arüh yo fencing tsü khu zaroba, limba kya khaila, arüh khyang warning tsü hila müzaronungba licho, hütsüla künyangnü arüh Christmas mungchoi ko khalang king, yukheh khunü yonü lile. Arühnü Christmas mungde tuturü nguchicho. Arüh khyang tsuyongnung palu palu hironü liba khyaba longcho. Hütsüla künyang tanü arühnü yangtap dacho. Hütsü du mah ta arühnü khi thsanü pümcho. Christmas carol arangcheh chehchonü arühnü künyang tanü mungcho. Hütsü du mah tangi süla hütsüba shikhe la tsü country anyü tsü football müticheh konü yonü lile friendly match. Künyang tanü longpi tanü. Thsalu atümung pehchaba khangde. Arüh yo bomb ringjangdi atümung pehchaba khangde. Jisu Khrista surocho khyanglanü. Yangthsa lanü. Hütsüba country anyü zaronü. Hütsüla künyangnü Christmas chehchonü mungchoi ko khalang king. Yukhehnü ngure. Ko hütsüba tsü yujeba Christmas. Amichahba amüinü kangba tsü hütsü lile. Amüi jünirü atsati. Adrongbi ihsanü khode lümchingba lümchingronü. Amüi nengdang tsü yonye müyokhang, nguchinye müzaba khalang king, nguchidu nguchidu liba amüi tsü khüdu lile. Christmas tsü tu khalang atümung tsü shar daba khalang king, Christmas is all about love. Amüi. Khode Christmas chirünang, ihsanü mülang pehcheh danung tikehre. Christmas hi khode chirünang, chiya atsauba tsü chang danung tikehre. Christmas hi khode chirünang, ihsa khyang tu müwajünü liro, hütsü tamsiba khalang king, hütsü lasihba khangde, tu du jani atümung sibülongnü, akünyang hütsüla tsuyongba lire. Khode Christmas chirünang, kang ayong ihsanü tsi müyang balongnü liba, khyap balongnü liba, hütsünü tsuyongnung atsauba lire, tangtri atsauba külüpre, münyi süla, hütsüta tsuzarüti khyang atsauba chiya tsü chanung müküpre. Hütsü amüi lile. Ihsa kyoba litro kyoba la, amüi nengdang yonungba tsü, tusü atha, tu alangnü mühle. Sangtam lila, hütsüta Khrista yudsi hiroba khangde adile tsimilang rorübae. Tsimilang tsicho lanü Christmas hi khachinü mungnü rochoba, chakangnü kureba takubiliuba mungnü royale, 99 years. Ihsa lithro la hiba Christmas hi Sangtam Baptist Lithro Dimapur müsuchiba Christmas mungba hi kang ro yareba tharo biliuba mungnü ronü yale. Hila ronü pümnü lirüti khürü nyere thsanung kohle, khürü sareba ta thsanung kohle, khürü thare thsanung kohle, khürü münga, müyü, nyere, kyure, mi thsanü ronü kohle. Hiri atümung la nü ko ih zenü Christmas mungnü ronü lilere. Christmas te tu nguchinung nünü müdhenü lile. Christmas te thsanungbai, Christmas te tsunungbai, ihsa tsutu jünirü Christmas te chakang la hilang wünung, chakang la hilang nguchinung, hütsüba thsanung, ihsa tsutunürünü, ihsa tsutu jüninü, ihsa khandanü, ihsa ahung atranü, hiba nguchi atsa zo nguchinung nü, hiba ihrü atranü, ihrü tsutunü, chakang la banchung yangtabre, ihrü tsutu jüninü, hi nguchire, atsa nguchinung, adrong ihsanü lümchungchungba Christmas ninglangnü nguchire. Tange nü ko ihnü, Tsingrangbarü amichahba amüi, amüi khüi ihsa khyang chonü liro, khüi ronung liro, hütsü nengdang adrongbi ihsanü lümtingnü liro, müliro. Adrongbi Jisu Khrista tsü ih münyi ngang, iyo ashü, iyo abiyo ashünü, iyo amünyi chado jünungba, ih araba la licheh müdhenungba, ih hütsüba bondage la pümnü liba, amünyi la mükonü liba, mümüha chiba, iyo to thsalanü licheh müdhenungba nengdang. Tsingrangbanü amüi tsurü tsü müdhechwe ko khülangki adrongbi lümnü lire. Tange süla ihsa jünirü ihnü yocho kyonü, khütoinü, nü ko ihnü, khütoinü, Tsingrangba amüi nengdang ihsanü yangchinü wütingcho. Johan 15 arü takula hita yonü lile. Iyunü tu khüta ih müiro, ihnü hütsüri nührü müire, ih amüi la ling ko yonü lile. Jisu Khristanü ihsa te yoba tsü, Tsingrangbanü Jisu Khrista khüta müiro, hütsüri Jisu Khristanü ihsa atümung müire. Hütsüeko yudsirü atsati ihsa atümung te yonü liba tsü, Jisu Khrista amüi la ling ko khülangki, Johan 15 arü takula khütang tsitsanü thranü lile. Hütsüekonung shümülangtinü dikehba khangde, ihsa khyang, ihsa münyi nengdang, suro jünungba, rungnümnü yi, khingyingnü yingcho kyonü, khümütyo hila pümrüti adrong, shümülang, carol yingnung, 25th tsü yingnungba khülangki, adrong, rungnümnü linung mii kohle ko. Tsuyonung atsa adrong, hütsüta khyübalungnü, shümülang la atunyang la 25th tsü, Jisu Khrista suroba, khyüchonungba nengdang, adrong khingyingnü, yingnungba nengdang, khütangnü linung mii kohle ko. Tange süla, ihsa atümungnü, hiri khütangba chah lakinü, nü ko ihnü, amichahba amüi tsü, nguchinü, amichahba amüi tsü, ihsa atümungnü müdhenü, Jisu Khrista tsü, nü yola sila, yola sila, ihsa kukhila, ihsa lithro la, suro sohnungba nengdang, nü müsu sohnungba nengdang, khingyingnü, dangkhidangnangnü, khütangnü yingnungba khangde, hiba yukhunü arorü atümung te chechore, ayuchirü apüm Tsingrangbanü müwajüng. Amen.